Jui jolaise na nai? Ena koa te bi kina koi? Itu Mayfield la. Mayfield la na. Mayfield la. Mayfield la. Sathi bhat khaise na kha nai? Ena koa te bi ki? Yo pa. Chime sal da. Muri khito na pare tai la kotha na. Ai. Amli alima song bella song namma. Tia ve. Itu ki gana ase? Itu Burma kotha. Ami la sathe pohatam te kora. Itu ara sama ayung kem kemli alima song bella song namma. Itu moi la sathe ta pohatam te na kora jiri. Itu love song na gospel? So viewers, welcome back once again. Aji tu moi ekta uncle logote pongki na ase. To moi huna hisab te tu uncle tu China te bi kitiaba jai aro Myanmar te bisi bhag thaki koina ena huni na ahi ase. To moi kunuba la channel te dikhi tai Myanmar khan la gana gai na na. Etu pra etu uncle osor te etu Myanmar khan la kotha khan kina koi nohole tu mane olop tai ke olop kiba interview lobo koina ahina ase koina etu janai di ase. Ki kobo, chukra time te tu moi hole bi uncle hole bi aro kunuba hole bi kot kot te berai thakina na uncle na hoi na nahoi? Etu nisna etu la kahani olop dialogue chabo koina ahina ase. So viewers, last tak skip nukuri sai thakibi de. Uncle na, manu khan huna hisab te tu aro ami la gana huna hisab te tu ami tu Myanmar te jawan time te olop bisi bhag kam sam kuri thaki na. To ki ko, Myanmar khan la kotha re na kutta khan ke kina mati? Itu lupat mati tu. Lupat. Moi aji first time huna ase re, kutta bi yate koina lupat mati. Aro ini kotha kotha jui jolaise na nai? Ena koa te bi kina koi? Itu Mayfield la. Mayfield la na. Mayfield la. Mayfield la. Ena koi do. Acha, kotha kotha amla ghore moi ahise na. To sathi bhat khaise na kha nai? Ena koa te bi ki? Yo pa. Chime sal da. Muri khito na pare tai la kotha na. Ai. Aro khaise ek bar. Sare. Aro amla ma baba ase na nai? Ena ghore aina ma na hoti do na, judi kina? Kuchilo sira la kinaro. Aiya. Sire. Ase. Misi ho. Nai de. Sapna nisna huni ase etu. Naga manu khan, Naga manu khan ba etu Myanmar la kotha huni na na. Aro amla ma ahise na aha nai? Nohole tu amla baba ro khaise na kha nai kowa part tu? Apni putilo kime sar la. Putilo la dala. Putilo la dala. Koile baba khan ma khan ahise na aha nai. Oh, sar la. Khaise na kha nai? Uncle bisi sob khaise. Sare, jenoro. Sare. Kimya la pilule. Ami bi khaise de. Ena koi do. Khaise de. To, oi, apna khan logo kobo koile bi apna khan pra huna to hunibo pare. Koile bi kobole to na paribo. Etu pra moi kowa to misa misi kowa nisna. Nohole thamai nisna. To Myanmar kotha to apna khan hunai hunibo. Kobole naparibo. Etu karne moi koile thamai nisna ekta ase. Aro hikabo koile bi kite hikabo? Etu hikabole bi iman meaning nai. Etu karne apna khan logo kineka ase kowa la moi koi diyai ase. Aro ami sokra dam de na hoi. Ipale bisi bhag bohi jaise to. Myanmar phale na? Myanmar phale bohi jaise. To ami to Konyak ase, Naga ase, hoile bi tate boha nimite Naga nisna nohoi kena tai khan logo mili milai kuri kena kotha kuri, gana kuri, eneka bohi thake. Etu pra gana tu ama khan eneka thamari kuri kena hosa na misa ase eneka kuri thakise de. Kuribi de. Etu ama khan eneka kuri thakise. To, Acha. Sir, etu moi ekta kotha hudibole bishi mon ase. Mane apni tu ena Myanmar la kotha olop pari na ase na. Hoi. To manu bhabna kuribi, man India eki ase na. Hoile bi Hindi kotha kole man bishi tan do. Tan. To Myanmar te tu, mane apni kam kuri thaki na, na para kotha koi ase na. Bishi shock kuri ase. Man tu ini Myanmar la kotha jana karne tu, etu uncle karne tu bishi apni khan biya bi nidibi aro comment. Ki koile tu Myanmar India border te bohi ase moikhan tu. Etu howa para tu Myanmar khan India phale bi jai hajira kuribole. Aru India manu khan aru Myanmar phale bi jai hajira kuribole. Etu time te tai sikhi na, jani na aha la kotha koi ase koine etu janai di ase. To India manu khan ki tu Myanmar khan ma tu kina koi, uncle? Yibo, olop yibo de. Yibo. India yibo. Aru India manu khan ba Myanmar khan ke kina koi, Hindi olop kobo pare? Nai. Hindi te. Hindi iman najane na. To ye to India log, Myanmar log na, aisa hi bolta hai na hum log na. Ye, ye baat hai. To ekta kotha kole mon jai na. Maiki khan ke kina mati Myanmar khan ba? Mingma. Mota khan ke to? Yokcha. To tai para koa hisab te tu Mingma aru maiki khan na? Maiki. Mingma mane India la kotha te kole ladki, ladki log. Ladki, oh. Aru mota khan aru? Yokcha. Yokcha ko aru mota. India la kotha te ro, yokcha na? Yokcha ko aru India la kotha te ro ladka log na? Ladka. Yehi baat hai. To tate ja time te to apni bi huni thakibo. Tan love song hobi, aro gospel hobi, gana khan na. Myanmar khan la gana ekta bi jani na ase na nai? Ai, hoi thakise. Etia to ami laga etu sas alag hoi jai na. Etu para iman bhal nai. RC to RC ase. Hoile bi ama khan koi kori thaka na, poila. Etu to thakise thaka to. To, etia apni bisi bhag jana to love song na gospel jani na ase? Love song. Love song. Janise. Etu ama khan to ena kori jai. Bisi bhal hobo de etu gana to. Koribi de. Ama khan ena kori jai. Ala sama ayong kem, kemli alima song bella. Ala sama ayong kem, kemli alima song bella, song nama. Ala sama ayong kem, kemli alima song bella. Ala sama ayong kem, kemli alima song bella, song nama. Tia ve. Etu ki gana ase? Etu Burma kotha. Ami la sa te poha tam de kora. Etu ara sama ayong kem, kemli alima song bella, song nama. Etu moi la sa te ta poha tam de ena kora ase de. Etu love song na gospel ase? Love song ase. Aro ama khan Naga khan na, ena ase, ami khan Konyak hoa para na, iman tak to kori bi hobo. Kini na kalen na wi ba la yak mong me, hai ne phum yak lain sa ha yang e. Lo lak nyoi chung yi tau, wi ba te nyam bu wai, ha poi no pu ba e ye ne de. Ye sing fu fo nyu yeng, chong me ke wan de, lam yo sing pa ke me ngo wan de. India Apollo ma la ne ni chai se wang kong pu cha ki ye ke pe ngo. Dolang yoi ching yi tau i ba te nyam bu wei ha poi no pu ba e ye ne te. Ya du sau ya mei pe sim ba la ma ya poi ha poi no pu ba e ye ne te. Poi i ya ha a wang dang che me ngo la i a yin pu ngau a yi ma la i a yin pu ngau a yi ma la. Ni Acha, uncle na. Etia la, amna gana huni na muru, jana bhi na jai, buja bhi na bujhe, bhi mui la sukut pani tu bishi olao nisna kuri ase. To amni Konyak te gaisilo na. To etia la gana la meaning tu olop samjhai dite bishi bhal ase. Etu gana tu hoile hoi, moikhan Konyak te koise, moikhan Konyak ase na. Etu tu Konyak laga language tu ami iman tak nabuji, hoile bi apna khan bi bujibo koi kena kuri ase. Aru hoi, etia India hat te ase na, moikhan laga tu. Hoi. India hat te ase. Aro piche te ama khan ki hobo? Aro hoi, jongol te kiba kibi eneka birai thaka time te India aro Burma khan para kiba ama khan yang mok koi, ki koi? Etu nisna mari thaki. Hoile bi koba biya para shadi khan konoba to mori jai. Aro hoile bi mori jaile bi ami laga naam to likhi thakibo. Oh, hoina, kitab te likhi thakibo. Kitab te hobo. Nahalabo. Etu laga gana ase. Maiki para mota sari na jai ja dem le ga. Nohole to mota para maiki sari na jai ja dem le ga na. Etu gana ekdum short te. Etu love song nisna bi hoi na. Etu iman tak na boji abra ma, apna khan logo, kina khan logo. Cover to hoile eneka ase, eneka ase hoi na, etu set cover to na pare. Hoile bi tai khan he kori kena thaka kana hona pra ekwa kali moi ini short te. Pura pra na khan ki cover to iman tak na pare. Etu na. Love song bi hoi. Ami gana, aro ami gana gabo pare na. Hoi. Ya, viewers, mane, etia tai bura bhi hoi jaise na. Hoi. Myanmar te thaki na, India te khora bhi de. Jawan time te jai thaka ase Myanmar te, aro etia bura hoa ba India te khora ina na. To, man taki short video, short time kota hota. Etu nisna tai time te ki hunise, tai time te ki kam kurise na, etu khan short short te koa la etu thakise. To tai etia hoile bi ki gana olabole ase, moi bi, moi tak bi mong chang tuk tuk ase de, kobo na pare. To tai ke olop short love song gai dibi koina request kuri ase moi. Aro asol Burma la kotha bi nohoi. Aro ami poha la sa Hangsen. Etu khan laga main town tu nohoi etu khan tu na? Hoi, memory ekta. Tai khan tan, etu tai pra gana koa dem na. Mistake hoina thakile bi apni biya khan comment niki dibe ami khan. Eneka ase. Tai khan laga kotha, nijor laga kotha gana. Moi etia aro translate koribo. Chala, chala. Eneka ase. Etu tai khan toh ena koi thake. Last Hangsen khan na. Etu ena koi. Onu, onu, ngai lo nang lo. Yo ya kok la. Sari ting ni ma. Sanin tong si tong. Sarang tong si tong. Tong sa la. Tong sa la ta ni. Nga rai suang. Nga wei ne mong ten lam ten no. Nga wei ne mong ten lam ten no. Etu laga eneka. Etu laga eneka ase de. Poila, takhan laga town do, amahan Mon, noile Kohima, Dimapur nisna. To Kamti ase. Kamti te chokri ekjon to school puribole jaise koise. Puribole ja to, etiya to, etu summer ki chuti ase. Chuti kora ase. Tai koise de Hangsen de. Chuti kora na. Chuti kora. Etu time te etu chokri to bimar ase. To tai ma ke, onu, onu koa to. O ama, o ama. Amo, o ama, o ama. Ngai lot nang lo. Ami loko bimar ase. To, ngasa, ngatu, ngasi koile. Bacha, aro, bhai, noile kiba, amakhan lui koile na. Etu nisna, mati kena. Nakandibi. Ama piche te kiba kom, kom bhabi, bhat bi hobi, mangso bi hobi, khabi. Koikena tai chokri to moi biya pai kena enika. Muri ja la kana ase, koikena ama khan ke koa pra, ai, to to mami nohoi, morom ase. Koikena etu kana ase. Etu function la sa laga. Etu ase. India under thakina, Myanmar la aro China khan la kotha janina aha to bishi dangor kotha ase uncle na. To young life te thaka time te tai pra jana la gana aro tai pra jana la kotha koi dia etu ase. Aro moi jun, uncle moi jun log pa time te nohoa olop missing sising hoi thakibo pare. Myanmar la gana ga time te. Aro man la gana ga time te. Hoi to. To etu khan olop takhan pra dikhi loise, najana la, mane, nohoa la, voice loina ahi jabo, etu moi jun ke maaf kuri dibi. Maaf kuri dibi. Hoile bi, sabi, tai tu under India ase, hoile bi, Myanmar la gana ga huni na, aro Myanmar la kotha koa huni na, bishi shock khaise. To man bi jani na thakise koile tu, apni khan bi gai na dekhai sabi, nohole tu jani na thakise koile tu, apni khan bi comment te janai dibi, etu tu nohoa ase, hoa ase koina. Aro by chance, Myanmar khan ba sai na thakise koile, biya napai dibi, misa olop koi dina paile bi, aro ki ki apni khan la Myanmar la kotha nohoa la na, language khan olop use kuri na paile bi tu, biya napai dibi aro comment te janai dibi, ena ase, ena nohoi koina, etu janai di ase. Aro moi alak manu khan la channel te dikhi ase tai gana ga, Myanmar la gana ga. Hoile bi tai osor te moi pongchi sabo aro tai kina khan gana gai ase aro kina Myanmar khan la kotha koi ase na. Ena la type te moi bhabna kuri thakina tai osor pongchi ase aro Myanmar khan la kotha olop ekta duita sikhi loise aro gana ekta duita ena tai la voice apni khan osor te ena janai dise koine, etu janai dise to bishi khushi paise uncle. Acha. To next time log pai thakibo. Acha, acha. Aji la video te iman te end kuri dibo. Bye. Bye.